Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lotu Media. Tide 11 dei fu 11 mun fu bakaa yali 2025. Eside neti, a ini a lati lati yuu, wi kisi fu yee taki wan gaan nowtu pasa na a pisi fu Soolan na Dubai. Pe wi kisi fu yee taki wan baala fu wi ya lasi libi. Wan sama di bun fuu sama be sabi enke baala Michou Prada. Tide wi kon na pe a baala be e tan, fu kon aliki anga yee go moo faawe san pasa a ini a neti. Na pe u de anga wan baala ya so, di taigi u taki a si ala a sani live, o taigi u go moo faawe san a si. Fa i go, i sa taigi u go moo faawe san i si pasa a ini a neti ya so, tyai kon taki a lasi libi gi a baala fu wi? Ee, mi sa gi u pikin so. Dus a ini a model pe u e tan ya, dus a résidence pe u e tan ya, dus faya no de na a peesi. Na te u kon ya, kon taki a patapata e kon. Dus ai meke 5 yali kaba di u de a ini a building ya. Na faya nái de, te i lei kon ala a peesi e dunguu. Na i si den, mi gwenti, den man enke mi a 12 yuu, mi e go didon 1 yuu, musu de. Na i si den, mi siibi fuuku, kon taki 20 heures so. Mi frow be de a salon, taki siibi nái kii en. Bakaten, a kon a ini kamba ini, a de a telefon. Mi go pisi eifo. Di mi daai kon, u yee wan pikin taki taki eifo. Ne u denki a uman anga man sani. En bakaten, u yee wan bali bali. En taki, san e pasa? Mi dyombo go na a fense. En di mi luku go a ondoo, mi si tu man e feti anga wan man. Na den teke a sani di a abi. Ne mi bali gi den man taki, hei, san u e du man? Wan fu den bigin lon. En lon kon na a bai kon daai kon. Ne mi bali gi den man taki, hei man, san u e du? En den wan fu den lon, a man daai, a man sutu. A man di den be go, mi á sa taki a Michou seefi. Michou seefi lon. Ne a man daai kon baka. Fosi a voisin fu mi a ondoo e tan, en taki, non, na Michou den man go man, na a man den man go nyan. Ne mi akisi a man taki, Michou, na ofa anga i, ala i kisi? A man taki non. Mi taki den man sutu i? A man taki non. Ma now, a man e luku waka e piki wantu sani fi en a doti ya e daai lontu, ma a man be de bun a bun, i sabi. Dus a sani kon dyombo u, sa wan ya seefi taki so wan kon fende peesi. Kon taki, a ini san i e taigi u nownow ya so fu u mu fusutan bun, kon taki na lowfu den be kon fu lowfu en, fu kande i yee taki den fende sani teke? We, nownow a sani san u fusutan na ape na lowfu den man kon, den man de anga capuche, den man de anga masque a den fesi. Omen man den be de? Non, te u teli now na fo man den man be de. En den man ná syatu man, na bun langa langa man, fini fini man, i sabi to. Dus den man, dus san mi e fusutan, den man kon fu kii a man. Dati mi fusutan ala i sani. Bika efu i teke a keti fu a man kaba, na san i e suku moo? Luku, te i luku a yee doo pe den sama e go a ini, na ape den man wai a man banda, ala a sani kon. I si? En den man enke u ya, u á fende kansi du ná wan sani, i sabi. U á man du ná wan sani. Ma nownow ya so, bika u taampu na pe a sani pasa, pe u si enke taki den be sa de fu sama á be mu si den, fu kande u si enke taki na a problème fu fa a peesi ná e abi faya meke sama á si den? We, nownow ya san de, kon taki, u man ya, a pisi fu u pe u e tan ya, a problème di u abi, a fasi fa den man meke a sani, pe den faya e kii e leti, den man e go a ini a sani go kii a faya. I sabi, da te den man kii a faya, kon na a pisi pe den poubelle de, na den man e de ya e lulu i. A pikin pisi ya e dunguu. I sabi, i seefi no man kon anga idee taki sama de ape, bika a peesi e dunguu. A faya nái leti, wantu gaanwan de ya, be na di mi kon ya wan leisi namo mi si a leti. I sabi, dus na a sani ya moo i sumba ala. Ai, den man meke wan moiti gi u taki, meke faya e leti na a peesi, bika yu á moo si, eside efu faya be de na i be o si taki a so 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 wan man de na a peesi na ape. Wi si, u á be o fusutan den man, ma a ini model i be o si taki, den be o si a man, i e si taki na a man ya poti a faiti ya. Sabi, kon puu wan taa lobi baala fu u a u sikin baya. Oke, na u e daai kon na baka baka, bika i taigi u taki, di i taki anga a man, akisi a man taki san du en, a man taigi i taki no wan sani á du en, bakaten pe a man go? We, di mi akisi a man taki, man, ofa, yu á blessé? No, a man taki no, neks á du en. A man, en frow be de a tapu na ape, en frow kai en taki ná go moo, kon. I sabi, pe a sama, mi yee a wowtu fu a sama, pe a taki no, i sabi, na sama i lobi, na i lobi iseefi. Ne a man go a ini a wagi, ne a man lei gwe. En di a man lei gwe, kon taki baka wan 20 minutes so, ne mi e yee taki taki a ondoo, i sabi. Ne mi taigi mi frow taki mi e yee taki taki, meke u go luku si. Ma now di mi go a ini a osu fu a man, mi denki taki na ala e kisi a man. Ne mi go si den taa baala den e pompu a man. Miseefi go tan e meke moiti na ape, ma i seefi sabi, u meke moiti te den pompier kon doo a u tapu, u á fende wini moo. Ai. Oke, d'accord. Nownow ya so, a ini a pisi moment pe u e taki ya so, no wan sama á sabi san tyai a dede kii a man ya tuutuu nownow ya so? We nownow enke fa u man ya taampu ya, mi kan taigi i taki u á sabi, e baala, bika baala Michou be de wan lobi baala fu useefi. En useefi si taki a man de, ala sama sabi a man. I sabi, mi no sabi feyantiman fu a man, bika a man anga ala man ai teke en. Dus den man di kon du a sani ya, u no sa sowtu sani sende den man, san na den, na taanga taanga dyalusu, ofu san e miti den man a ini den libi ini, bika yu enke wan yonku manpikin, bika mi kan taki mi gaanwan fu a man. I sabi, ma a man e meke en moiti, i sabi, te i si a man poli opo a man taki, ai man, a sani di i e du a wan bun sani, ma somen man de ya, a yali e bigin, yu á e du neks, na lulu taa man fu teke san a abi. A ná wan bun sani. Ok, mi baala, nownow ya so, u taki wan taa problème, di mi si enke taki wan tuutuu problème, a pisi fu a faya. San u abi fu taigi lanti fu kon, fu a sama di e luku a pisi fu a faya sani nownow ya so? We luku, di u kon tan ya, a leti enke fa mi be taki kaba, na 5 yali kaba di u e tan a ini a building ya. Fosi den doo fu useefi á be e sooto. I sabi, u meke moiti den man kon poti wan grille bakaten fu a sécurité fu sama ná e pasa pasa kon a ini a quartier ini. A taa se, u meke moiti te, wan man fu a voisin fu mi a ondoo ya, u meke moiti te a pisi de, den faya de seefi á be e leti. Den man, u meke moiti a pisi de kon tan e wooko. Ma a baka pisi ya, a abi wan problème, san fu na te alen kai ai dyompo. Den man seefi e go a ini a sani, den go kii a sani. En a sani, a no de a wan sécurité. A ná abi sani taki yu o tapu en fu den man ná go opo en. Na nownow san u e begi den man seefi taki, meke den man opo taampu anga a quartier fu u, i sabi. Meke a faya e leti, enke den gaan pali ya, ná wan ná e leti, den pikin wan ná wan ná e leti. A so fa mi be wani teke anga den. Ok, mi baala, gaantangi fi i.